L'enseignement des langues régionales en France, on sort petit à petit de la confidentialité. Et j'espère que nous allons aller vers la généralisation, puisque c'est le but de la loi qui a été votée le 21 mai, enfin, qui a été promulguée le 21 mai 2021, dans son article 7, qui dit que l'Éducation nationale, qui est donc le prestataire de service, doit proposer la langue régionale dans les territoires où elle est parlée. Évidemment, aujourd'hui, c'est quasiment impossible puisqu'il nous faut des classes, il nous faut des enseignants et tout ça doit se préparer. Et ça doit se préparer avec les régions, avec les collectivités locales, par l'intermédiaire tout simplement de conventions. Donc la convention a été signée en Bretagne il n'y a pas très longtemps. Votre territoire, l'Occitanie, est en train d'en négocier une avec le rectorat, enfin avec les rectorats, puisque vous en avez plusieurs. Et donc j'ai bon espoir effectivement que vous réussissiez à obtenir ce que vous cherchez. Ça va pas forcément être facile parce que l'Éducation nationale n'a pas d'emblée toujours une position favorable envers les langues régionales, mais on peut dire que, en particulier au ministère de l'Éducation nationale, les choses se sont arrangées. Per nautres, la region, çò important son los objectius, los engatjaments, los mejans. Doncas, i a pas urgéncia de signar tant que avèm pas clarament, efectivament, un plan per la revitalizacion, lo reviscòl de la lenga occitana en particular. Pel catalan, es plan endralhat per de que las discutidas èran ja ancianas e se discuta al nivèl del rectorat de Montpelhièr, alors que per l'occitan, qu'es una lenga comuna a quatre regions, se discutís dirèctament amb lo ministèri, çò qu'es un pauc mai complicat. Ambe la region Novèla Aquitània, es un parladís permanent, puèi que avèm en comun amb l'Estat l'Ofici Public de la Lenga Occitana, qu'es estat fargat subretot per aquò, justament, de poder parlar d'una votz cap al ministèri. Es mai complicat amb la region Ròse-Alps e la region Provença, per de que son de regions qu'an pas ges de politica cap a l'occitan. E doncas partisson de zèro. Es per aquò que consideram que nosautres que sèm en avança, que sèm en dinamica, qu'avèm una determinacion politica, es nòstre ròtle de butar un pauc per que aquela convencion amb l'Estat siá almens prepausada per principi als autres territòris. Dans la convention, c'est donc un premier pas. Pour faire rapidement, on passe de 20 000 à 30 000 élèves en classe bilingue et nous avons l'intention de pouvoir faire de l'initiation dans toutes les écoles du département du Finistère. Donc c'est ambitieux parce que quand on voit d'où on part, pour y arriver, ça veut dire une formation d'enseignants qui soit importante, parce que sinon on n'y arrivera pas. Donc il y a des préalables à mettre en place et on est en train de les mettre en place. Il est probable d'ailleurs qu'on n'arrivera pas à l'objectif, mais on s'en approchera le plus possible. La region Bretanha aguèt doncas una novèla generacion de convencions après la lei, qu'es fòrça ben negociada, per de que l'an negociat, lo calendièr èra bon per elis, per de que èra abans d'eleccions nacionalas. Per lo catalan, a agut aquí un acòrdi per dire, sèm capables de far la generalizacion de l'ofèrta, es a dire que cada familha aja la possibilitat d'aver un ensenhament bilingüe per sos enfants, francés-catalan, a cap a 10 ans. I a pas de rason que per l'occitan o pel catalan, la Republica faga mens que per lo breton. Es lo principi de l'egalitat e de la Republica. Sèm optimistes, subretot que quand i a una volontat politica, qui es una volontat politica fòrta de la region Occitània qu'a votat un plan de politica lingüistica al mes de decembre, a l'unanimitat de la majoritat regionala, amé l'iniciativa fòrta, lo sosten fòrt de la presidenta Carole Delga, e que sosten tanben aquela negociacion amb l'Educacion Nacionala. Doncas, ajuda. E en mai, avèm capitat d'aver tanben los despartaments e las metropòlis e mantuna collectivitats que venon apuejar nòstra iniciativa. Doncas, ont i a volontat politica, i a pas de rason que l'Estat e lo governament siá pas en responsa.